दादाजी, दादाजी, वो गेंद फेंको, हमारी गेंद दीजो। अरे मारती नी देवा जाओ, मार हाथ पग दुखी रहा, भाई जा मत फेंक जाई। कहाँ पड़ लीदू ए तो कई सा पानी के उकारो कई। आपणे जी लीधो ने सा पानी के ऊपर, सामान आगरो खत्म होई गयो। सा भी खत्म हुई गी ने शक्कर भी खत्म हुई गी ने शैम्पू नैम्पू कई नी। मैं भी न्यू ज सरफ ते माथो धोयू, अबार सब मंगाणा पड़ेगा दुकान ते। अरे नाना, सा वणे ले, मारे भी माथो दुखी रू, मने सा पीणी। कट कोनी कई सामान, अबार उकरातरी भी कोनी कई। अरे खाली थोड़ी शक्कर वंची है, खाली एक चम्मच खाण वेगा तो अबार उकी जाएगा, पर सार पत्ती तो कट कोनी। क्यांदी क्यांदी मंगाणी पड़ेगा, ने फिर करनो कई न कई। तो क्या काक्षा माती मंगा लो के, थोड़ी घणी अबार रे, अबार तो उकरे, फिर मंगाला, फिर मेला नाना ने तो ले आवे सामान। ए नानी, तू जा तो बेटा, वहाँ जा, काक्षा, वहाँ जाए के चम्मच चाय, सारी पत्ती री चम्मच भर दो, हमारे मंगाड़ी, फिर लाइन दे दांगा। हाँ, मु नी जाऊंगा चाय लेवाने, आको दन मने ज मेलो। मैं खाटी सा लेवाने मने ज मेली थी, मु नी जाऊंगा, दादू मेलो, यो जागा। ए, मु अबार नी जाऊंगा, मु दुकान पे जाऊंगा सामान लेवाने। थार ते दुकान पे हारे नी आवे, मु जाऊंगा सामान लेवाने। ले न्या, तू जा ने लिया, थने फेर बढ़िया एक चीज दूंगा मैं, राखी राखी थार वाते बढ़िया। हाँ, तू अबार जाइन लियावेगा नी, थने बढ़िया चीज दूंगा। जा, जा लिया हो, थने फेर घुमाणा ले जाऊंगा मैं। हाँ, ने मु थारे वाते बढ़िया बढ़िया आमलिया लाऊंगा, आमलिया पाकी री मलक। मु अतरी खाण आमलिया लाऊंगा, एक बोरी भरी ने। हाँ, लाऊंगा, तार बोरी भरी लाऊंगा, है नी? अबार तो जाइन ला तू। कई कहूंगा कि चाय पत्ती दे दो। चाय पत्ती चम्मच भर दो, चाय पत्ती दे दो, न्यू नी केणो, चाय पत्ती चम्मच भर दो। ले नाना, अब तू भी जा, तू सामान लेना, कहा था के मंगाणो तो पड़ेगा, फेर कोई पावणो कोई आ जाए तो लफड़ा पड़ेगा। जा, लेना तो फटाफट। लान दो पैसा, अबार लेना आऊं, अबार पाड़ी देना आऊं, अबार लेना आऊं सामान। कई क्या लाणू मम्मी, बता दो मने फटाफट। एक काम करजे, 250 ग्राम चाय पत्ती ले आजे, 1 किलो शक्कर ले आजे, ने 20 रुपया मरसा लेने आजे, ने 5 रुपया कुरकुरा लेने आजे, थाक दोई वाते। ये मजो आई गयो, कुरकुरा खाऊंगा, कुरकुरा खाऊंगा, मजो आई गयो रे। वाह, मु जाई रो, हाँ, लेवाने। क्या रे, क्या जाई रो रे? ए, सामान लेवन जाई रो दुकान पे, सामान लेवन जाई रो मु, कुरकुरा भी लाऊंगा मु। ए वेंडा, कई कुरकुरा खावे, मारंडे साल, मु जाई रो घुमाने। मोटरसाइकिल ले जाऊं, समोसा खाऊंगा, चटनी लाखी ने बढ़िया बढ़िया। कई बात करे, जावेगा सही में, जावे कई, जा तो देखिए मने, मु सामान मिलियो फिर साला आपड़े। हाँ, जाणू यार, मैं सामान लाणो, साल तो साल जे बढ़िया नाश्ता पानी करूंगा, मस्त आ जाऊंगा आज तक घूमता पड़ता। थारा कई काम है न्या? सब काम तो निपटाई गयो ने, अबे कई काम है, स्कूल बंद हो गया, परीक्षा हो गई ने। तो फिर तू रुक जे न्या, मु थारा आऊं, थार घर आड़ी ने, मु सामान मिल्यो, सामान ने फटाफट ने रुक जे, फिर साला आपड़े। हाँ, तो आ जा, जा, मु तैयार करने बैठो हूँ। आ, तू सामान फटाफट मिली ने जल्दी। थारो डोकरो बा आयो, तो आई गया यहाँ, थाने होदवान आया कई। क्यों दादाजी, क्यों था यहाँ थाकवा ने? ए, थाने होदवान आयो, मैं कीधु सारी पत्ती अबार तक तो आई कोनी, पहला देख लूं, क्या रबड़ी रो है, मैं कीधु क्या गोता तो नी खाई गयो, टेकड़ा तो नी पड़ी गया पासे होनी रे। तू तो यहाँ वाता कर रो, का रे सामान नी लाई रो। अरे टेकड़ा कई पड़ो, मैं सोड़ाई है ने, दो तीन टेकड़ा ऊपर पड़ी गया था। मु आयो पठार फेंक्या नवड़े वणा ने। अने जाई रो तो दुकान पे एकलो, अवे तो मैं सोड़ाया, मु तो यहाँ बंदो। वाह, वाह, अबे जाओ, अबे दुकान पे सामान लाइने आपणे घरे मेलो, पामणा बैठा घरे। अबार तो मु आयो तो कोई नी थो ने, अबार कुण आई गयो थे वेगी? थारा मामा सा रे गाम ती है, कड़े मांडो है तो पत्रिका देवाना आया। हाँ, अबार साब निकलेगा, अबार जा तू वेगी, ने गोता मत खा फटाफट। मु आऊं रे, सामान देन थार घर आड़ी आऊं है नी, तू रीजे कंप्लीट, मु अबार आऊं थोड़ी देर में। जा फटाफट आजे, ने ज्यादा यो करजे मती, आई जा फटाफट, जाई ने देना फट। क्या जावा रो विचार कर रहा, का रे दोई? क्या सलाह क्या कर रहे थे आजकल? हाँ, क्या जावा रो कह रहा, मैं तो यो करांगा, मैं तो यहाँ खेलांगा, खेलवा रो कह रहा, मैं तो खेलांगा यहाँ। वाह बेटा, जा फटाफट लेना तू सामान। ने इस तरह ने सुनसान रास्ता मत घूम्या करो दोई, यहाँ का एक डाकू भी आवे ने पकड़ी जागा, हाँ, खोरी आड़ी दे। ए, डाकू तो केवा यार आता है, कोई अतरा दन वई गया, न्यू सुता वाला है, डाकू आवे, डाकू आवे, कोई डाकू देख्या न मिले, कई कोनी रोज। हाँ, मैं भी नी देखिया डाकू कदे, डाकू नी देखिया ने, कसा वे डाकू। आवन दो डाकू रे ने, डाकू रे, वतार दांगा, छठी दूध याद वर दांगा डाकू ने भी, आवन दो से डाकू ने, को कसा डाकू मैं भी देखा, कसा कई है, कड़ी तो पालो पड़ियो, मैं डाकू रे बाप डाकू हाँ। ए नाना, आई जागा तो पेशाब कर दो करे, थे डाकू ने ओरको कोनी, घणा दूर दूर घूमे है डाकू, आता देर नी लगाड़े भी। वाह नाना, एक काम कर, मन्ने दे दे पया, मु जाई रो दुकान आड़ी तो मु सामान लेतो जाऊंगा। थारा तो कई भरोसा नी है, ने मु जाई रो तो लई जाऊं। दे दे, दे दे, लई जागा, थारो काम खत्म होएगा, आपणे सालांगा। वाह, लई जाओ पैसा ने ले सामान, मु जाई रो। वाह, लई जाऊं, मु जाई रो हूँ अबे। ओ बेटा, लई जाऊँ हूँ। इस तरह हमें लई जाओगा तो डाकू थोड़ा के खोई जागा, बड़ा डर बता रहा था। वाह, अड़न मेल दीधा, माल लायो कि नी लायो? माल मु क्या लायो, मु तो दुकान पे गयो कोनी, कारण माल कैसे लाई रो? थूला थार कई केऊं थने। हाँ, नगे पड़ने से जे काने फटाक दे। अरे, थार दोस्त कने है, टेंशन मत ले। मारा अंडे रहेगा तो ऐश करेगा भाई। अरे, सिगरेट तो है यार मारे कने, माचिस भूली गयो यार, मु कई करा यार। अरे, तू भी बपोर बपोर आई गयो यार, माचिस तो लानी थी यार, अब सिगरेट कैसे करा? कोई आवत ला कने करे यार, वाटे लिख रहे तो। हाँ, इंतजार करा, कोई कोई आवेज गा, ले लांगा उनके कने वाटे, मलक लिख रहे। थार दादाजी तो कोनी लिख रही क्या, नगे पड़ी है तो मारा का थन ध्यान बात है। अरे कोई कोनी, कने नगे कोनी, आपणे के नगे पड़न दांगे कने। हाँ तो कोई न कोई आवेज गा बार, इंतजार करा थोड़ी देर। ये मोटरसाइकिल री आवाज होनी रही यार, कोई न कोई आई रही यार, रोकना वना ने, वना कने ले लांगा माचिस कोई आते हुए तो। आई री रे, आई री, मोटरसाइकिल आई री। अरे, आई एक आड़ी उबो रे रे, आई वाट में उबो नी रेणु, कोनी कोई ठेपी जागा। आई वर उबो रे, आई मांग लांगा रोकी नी। ए, मोटरसाइकिल आवे तरे, मु पेशाब करी ने आवे यार, पेशाब करने यार, तू माचिस लीजे फटाफट। हाँ, जा करे ना, एक मोटरसाइकिल आई री, मु रोकाड़ू। अरे भाई साहब, ओ पामणा, कई माचिस आसी है कि नी है? अरे, सिगरेट हलगानी है यार मारे। का आपका कने क्या माचिस पास है? हाँ, माचिस तो है, ले बेटा, लई ले। ना, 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 सोरा, बीड़िया सिगरेट आप पीवा लग गया रे, दादा। ओ पामणा, आपरा पैसा थोड़ी पीरो, मारा पैसा पीरो। माचिस वे तो दो, नी वे तो थातरे बात मत करो, लेकर तारो सान माना। माचिस जाए, माचिस काड़ी मांगी है, उपदेश देवार थोड़ी कह रहा आपने। अरे लई लो, लई लो, माके करनु, आपरा पैसा पीरा, लई लो, माचिस लई लो, लई लो। ला, दई दो, सिगरेट हलगा ने पाछे लई जाओ माचिस आपरी है ने। मार सोरू तो अतरो उधर तक है के कदी भी बीड़िया ने सिगरेट ने कई नी पिए। ए सोरा, ये देखो अड़ा ने, आवारा वई ग्या हगरा। क्या आपरे बालक नगीना रे घरे था ने अबार क्या गया अभी? अरे थोड़ो सामान लेवान मेल्यो ने, सामान लई ने आयो है, आतो वेगा वो। आपणे तो बीड़िया ने सिगरेट के हाथ नी लगाड़ो। ले आजा रे, ए कालू आजा, सिगरेट हलगती है आपणे, आजा फटाफट। ला देखा कसी साला गाड़ी, देखा मु साला नी उतारूंगा, कस्तर गई साले। ला यार, हलगा दी से सिगरेट, अरे लल्दी कुण आई तू देवाने? मु भी तो मलू देखा, कुण है, धन्यवाद तो केवन दे। धन्यवाद, बच्ची, बच्ची आयो, बच्ची थे कई कर रहा जा? ए नाना, मु सिगरेट वा हलगा हुआ ते माचिस देवन आया तो, अने यो कह रहो तो मन सिगरेट से जे बीड़ी पीनी मारे। ये तो अड़ी बात है, मु थोड़ी पिए, मु तो पीऊ बंद करने का कह रहा है, का बच्ची देखियो कोनी मैंने। लो पामणा उतरो तो थोड़ा, पकड़े अड़े खाड़ा ती पूजन करांगा अबे। ये क्या आपरा बालक है, ये नी वाना बीड़ी पियो रहा, रुको, रुको, अने उधारो, अबे उधारो ने। चिंटू, चिंटू, ना, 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 कुटेगा आज तो। इधर बचे के, यार, कुटेगा साला, ना, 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 पड़ी। अबे रुक, रुक, थार पूजा उतारूं, रुक रे, रुक, रुक, रुक। बढ़ाओ, बढ़ाओ, नहीं जाएगा वो, बढ़ाओ, आगे बढ़ाओ। चल मेरी घोड़ी। ड्रुंग, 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 ड्रुंग। आज तो छोड़ूंगा कोनी, आज तो खाड़ा खाड़ा पूजन उतारूंगा।